Эльгэлжэ бидэнээ хүлеэн байдаг элинсэг угаймнай тоонто нютаг. Баатар солотой, бардам сээжэтэй, баян дэлгэр Түнхэн нютагнай. Үүлэн хадагаа дэлгээн байдаг үндэр уула Саяан хада. Элинсэг хулинсагай түүхэ домог, энэ дэлхэйн нюуса тоног. Хүхэ тэнгэритэй, үүлэн хүнжэлтэй, хүүхэн ногоон үргэн талатай, тойроод байһан үлгы хадатай Түнхэн нютаг һайхан байдалтай. Аршаан булагаар анхилан байдаг, аба эжын буянтай һуудаг, алда хадагаараа угтан баясадаг аглаг үргэн Түнхэн нютаг. Энэ һайхан шүлэгэй автор хадаа соёлой хүдэлмэрилэгшэ Жаргал Жорбаев болоно. Жаргал Жорбаев Буряад ороной эгээл үзэсхэлэнтэ нютагуудай нэгэн болохо Түнхэнэй аймагай Охор-Шэбэр һууринда 1960 ондо түрэһэн юм. Нютагай дунда һургуули дүүргээд, Улаан-Үдэ хотын соёлой дээдэ һургуулиин режиссёрой факультедтэ орожо һуралсаа. Тус һургуули түгэсхэһэнэйнгээ һүүлээр «Үльгэр» гэжэ хүүхэлдэйн театрта актёроор, удаань Шэтын телевидениин «Сагай нисхал» гэжэ дамжуулгын түрүүшын дикторээр хүдэлжэ ябаа. 1980 гаран онһоо Могойтын райондо хүдэлжэ эхилхэдээ, уран һайханай арадай театр бии болгоо. Режиссёрой, концерт наада эмхидхэхэ талаар ахамад методистаар хүдэлһэн. Жаргал Жамсоевич элдэб олон конкурснуудай лауреат, Агын Буряадай автономито округой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ болоно. Жаргал Жорбаевай шүлэгүүд гүнзэгы удхатай, түрэһэн эхэ нютаг, алтан тоонто тон дүтөөр, урин һайханаар һанагдадаг. Үндэр тэнгэриин хаяагаар элшэеэ сасан, огторгойе улайруулһан агуу наран, амар сайн. Үдэр бүри уян дуугаа дууладаг Үлзы нютагайм эзэн жэргэмэл, мэндэ амар. Энеэбхилэн һэридэг үргэн таламни, үүрэй толондо умбадаг нютагни, амар сайн. Ногоон һиихэеэ һэршэгэнүүлдэг хуһамни, мүнгэн дуһалта намаатамни, мэндэ амар. Үглөөгүүр бүри наранай һайханиие угтадаг, аяга сайгаараа орон нютагаа сүршэдэг үбгэд хүгшэд, амар сайн. Мүнгэн һара гэршэтэй уулзаһан, мандан байгаа нарантай урилдаһан залуу наһан, мэндэ амар. Түрэһэн үлгы тоонто Түнхэмни, түбхинэһэн зулгы нютаг Агамни, амар сайн. 2002 ондо Жаргал Жамсоевич Жорбаевай «Байдалай дуун» гэжэ номынь нара хараһан байна. Эжыдээ зорюулһан шүлэгүүдыень уншахада, сэдьхэлээ хүдэлэнгүй байха аргагүй. Эжы тухайгаа ямар үнэншэмэ тодоор, энэрхы дулааханаар бэшэнэб даа. Эжы, эжым энхэргэн эльгэндэмни, эжым бодол ухаандамни, эжым баяр бэедэмни, эжым сагаан сэдьхэлдэмни, эжым заяан арадтамни, эжым наһан хэшхэлдэмни. Инаг дуран тухай, ажабайдалай элдэб ушаралнууд тухай баһал бэшэнэ. Он жэлэй үнгэрхэдэ үетэн нүхэдни һанагдана. Үнгын сэсэгэй хагдархада уяран досоом гуниглана. Хүхы шубуунай донгодоходо хүүгэд наһамни тэхэринэ. Энхэргэн эжынгээ мордоходо эбхэрэн сэдьхэлни уярна. Шара набшаһанай унахада шаналан сэдьхэлни үбдэнэ. Үетэн нүхэдэйнгөө ошоходо улаан зүрхэмни үншэрнэ. Жаргал Жамсоевич наһанайнгаа хани нүхэр Сэрэгма Бальжинимаевнатай табан һайхан хүүгэдые хүмүүжүүлһэн, олон аша зээнэртэй. Зээ хүбүүнэй үлгын хажууда һуунаб. Зүрхэ сэдьхэлээ, бодолоо хүлгүүлнэб. Хүнэй шэнээн хүн боложо, хүбүүмни, хүлэг мориной унагандал баарһамни. Хүн шэнги болохо гүш даа, зээхэмни. Хүндэли болохо гүш даа, жаахамни. Байдалай эршэтэ долгиндо абтаха, байгаа дэлхэйн наранда жаргаха бурхан талаан үгөө гү даа зээдэмни. Буян шамда бии гү даа, жаахамни. Урда түрэлэй үйлөөр гүш даа, зээхэмни. Угай бэшэгэй һудалаар гүш даа, хүбүүхэмни. Зээ басаганай үлгын хажууда һуунаб. Зүүдэлхэдэнь үлгын дуу дууланаб. Захагүй ехэ оршолон юртэмсэһөө гүш даа, зобожо гү, али айлшалаа гүш даа. Урда наһанай үйлөөр гүш даа, зээхэмни. Угай бэшэгэй һудалаар гүш даа, басагахамни. Үнгэтэ энэ дэлхэйдэ түрэһэн хүүгэдни, үйлэ хэрэгээр ябахал та даа, үридни. Дун сагаан эхэ таладаа дурлажа, дуранай үрэ тараажа арад зондомни. Замби түбиин заяа дуугаар жэргэжэ, зээнэрни. Замай харгыда гарахал ёһотойт, үринэрни.